Menya batikumenya naa tumite. No nkooria Kaigera turia. Turia Kaigera. Menya uni tauni ii, ini first boiler ndene tauni ii. Nimekaa kwa transport industry 15 good years. Niliingia kwa stage, main stage ya Meru, nikiwa msichana mdogo mdogo, na ka Chevrolet kazee ka half gear, yule anajua. Ka half gear, ka Chevrolet. Wakati huo wa mapickup, ile ya kuangaliana. Face me. Ilikuwa inatoka hapo, inaenda Kirua Mbaria. Na nilipoingia stage, nikakuta shida za irinya, marinya. Juu nilikuwa mnyonge, singeafford kupata pesa ya kununua irinya. Lakini nilikuwa na uncle wangu, the late Cyrus Mutiga. Alikuwa na magari kwa jina Blue Top. Alikuwa ni kama baba yangu. Nikamwambia, "Ncwira aria nkaatataira kidogo." Nandi mukuru ambira, "Atataira." Ndatonya irinyene. Nako ga Chevrolet gakwa, kaari ga kamburu, ndagurite ngiri 140. Kaari jana engine knock. Nauga ndi atata, ako gakari u, mwanka ntogore. Na indi itagia roki ara ndititie Kirua ndi na mukondo jwa itikirwa nontu plug na condenser. Ndugetikira roki. Ngeeta kwa mwiti ara garage. Na muntu ungi eetagwa Maina ari na gitundu. Niketha no aemberwe makanika ari uchumi. Ari o, ura ndi no ari makanika wa kambuni kara. Agekirwa plug na condenser. Ngacoka kairi. Na indi araikia irinyene, nontu antu bakwona gaturira ruki, bakamba gukinya na aria athii bakarega gututa. Bakinya, bakinya, gakajukia thaa rimwe gakiuga koojura. Na muntu etegera akona ikare acoka, akaa kando. Nandi koojura ni ekuru bakuru baa bothige bocika. Gakikuria irinyene iu iria thingata yo juganda igiri. Nontu antu bakuringite seti yone. Na riria maingi inya ndatonya akua kareso nkaringa seti ketheko mwa bagithathira. Ndaikasa ndatata, ndatata urieni Kaigera nakumenya. Ndeta ndona pastor ungi wetawa Kimani waria Matundu. Akaracenjagia into biu bia kwina. Riu nkwatatha, na ndacoka karuni, ndamwira ikuuga cia gucwa nchendi mutumba. Irax. Ndeta mwanka Nairobi ndeja mutumba. Ndekira mbodi. Ndandundia rimwe ndekwa ira nthi kundire. Ino ntu nithungumire. Ngikarakara, ndaura karori ka mbere. Ndambire kwatata nkano, ikuachie wapi, nini, woe, nini, nini. Ndi au, ndi kibana, na ndina ndereba. Tutikumira. Na nginya babu abu anjirite gukwega. Gwakinya kuraja mono. Na gukaumia. Na nginya ri wona bemenya abarikana imboire, era mboira acu iragoria kanga arona. Wewe mtu na kwangora na kirugo, wewe ukarira babu. Ni Murungu. Ndagura ki maefesara jakwa ja mbere, ndambiriria kwendia simiti. Ini mwaka wa mbere mutindo juju gutamburukia marori 15 kuuma Monkaya kurete Ningwa. Baria baingi ja ba ukwona ndi nabo mandereba, ini ncwirite rendi, driving license. Ngari ciakwa ciendagia simiti kuuma Thika mwanka Marsabit. Ciciari na Chevrolet iraiko. Nkiendagia simiti ndi distributor Mount Kenya region. Ndakinya mwe ndagura ngari imwe, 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 marori, ukethira kimwe kiandiki Mwangaza the Favor, Mwangaza the Blessed, Mwangaza the Beautiful. Na ndikugura gitwera kia mbere, kia Actros kingi kiari ngirimo tigiguru. Ndakiandikire nyuma au, haya ni manyunyu masika bado. Na ile ndiera, na ngatesa ndereba, ningwa ndikumba kugonya na ngatesa ndereba, venye ni uguo waitithia. Na ndagura Actros yonthe ya milioni 13 cash money. Kwa mantu ja transport, kethira kuri we maestro na mjuaji wa gitengo gia transport, ikawira uu. Na ndakinya uu ndacindikana mbaya sana. Ndendia ngari iria cionthe, ndanjira simu. Indi gwita kampeni ya aguri. Ndeta ndari uu cionthe ndacindikana. Ndauga muntu akaimene moyo. Ndanjira kairi. Ndachoka karori kanini kangi onake na saundi. Ndeta tirumu ii nontu na aibu ici ingi nkuremwa kuumiria mono kuringana na aria ndirari na aria ngithire atia. Ndauga mpanjire uja tirumu ja Nairobi. Teta twanjira ukia nandi na murega waitu. Koguo ita twateera tirumu, twethira bapopo bano, bamutuma, bakaime. Kabeeja utuku nda, twatonyire kiongo tukaremwa, twatukubokoragwa ntuku gwa ntuku, na kamurigo karia ukureta gatiucokia biria ukubokorwa. Nontu baatu twaataata basu. Nandi twacira itu kwona, iyo basu jaumirite Gacaro, Anganini, Anganini, twacira nandi twomokere aa. Ka twite kiumaniria no kwona irinya. Tweta kaunti ya Nairobi, kwona babaingi ba ndeo. Twabokorwa ngiri ijana na twoka Mungu, tutone irinya. Ka tugirire no. Kia mwisho, kwi muntu stage ya tirumu gwitwa Murefu. Tumuria mantu akawira. Twona Murefu. Tumwira kuringana na uria tiumire turi wega na nderia. No tiu turi. Riu ndari a rasta. Twacemanagia na bamutuo na baindi bau ndi na rasta nkaina inyuu. Ai, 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 ngabera guku tutirauma. Ukaingia sana ringi mantu mega mugwinga uu kienyeji. Muntu ikuumia ngozi. Twamiumiria aria, twagwatanira na ba stage kidogo au. Ama kiwani mpaka akwegwa ngari itio irinya riao ri kidogo. Twetetirwo, twaria kiama kiu mbeca ing'ana anga 50,000, twandunga karori. Twaataata, na nandi kuumania miataatu iu yonthe, mami nting'ang'ana. Guti thina imiri, na ukamena muntu, uwe utikio kirio, uwe utinoomba gukinya. Murungu niwe wiji destiny ya kila mwanadamu. Tukugwatanira. Koguo tukukwata ata guku? Ureethirwa wi mwene ngari, ureethirwa wi kaana karia wandika kathiite cukuru gacoti, ureethirwa wi gakaga kurira aa wandikire, tuheshimiane. Ima katima, tugwatanire heshima nontu Murungu niwe wiji mantu ja antu. Na nandi nani nontu unene buu, ndauga atiri, thina iria nkurukirite, ntienda ungi akurukira cio.